Acha, china, kam chike betan bolte. Tala ni nak pin paiti te ne kere. Kam kuro, kam nel ba, da ba kai. Tala alam kaji, nako, nena barti ne, chas paiti ke bagai tu te office pe ana, Delhi pe tu phone ke ente. Iya. Ene impaji ko ling seno na. Ene impaji ko esu kere na, ne, motor single ka bana, enter na ling na. Dano barti ne ka taikena ban tontar indene che. Iya. Ene jana da inda batan, na saling impa chas paiti ko na inda batan. Iya. Endo china ko buru atra kore. Nako tuma esu kere na binda ko na, nako na binda ko na esu kere jota ni na, nako na, na pe bani bai kena. Iya. Nako na, nika suru ko jom ke dia na, motor single tere. Ina paiti tu ni achu tu ni, ini akon pa seno na. Rasi ko chinu i? Ini rasi ko nuke esu kera bulu na kano. Oh. Iya, rasi ko nuke esu kera bulu kera, ini tu ingke kaji ko tu nan dulu ni, dah tu na. Bakai ko jike rir na. Bakai ko, no nen, binga bakai ria ko jike rir na kana. Oh. Ran pa ko do? Nen pa, nen nen. Mana peta tu? Ne nako jastra, ne nako, ne ko jastra ne. Ba, kol sen ne? Nako, ne nako esu kere jastra, nen pa ko, nen dur ka. No na kaji ko tu. Nen nako tabu, nen nako uri muri no kana? Iya. Na kana, ne kaji ko bu kan, ko jom kana? Ngarang kan tas badi ni kaji te che? Iya. Ring kira chin. Ring, kaji ani, en barsi ke ipa ita ba jina che? Iya. Ini oro nen nako nel ka nel na kira. Acha. Ina ne ini jo kana nako nel ba ta, na ini ne esu kera dah ra kana, ini nako nel. Chalo, uda etana, chalo, uda ba sana. Ne na terus jin ka ngarin dia kira. Iya, na, ente. Nako na sini ta marang. Huba to bani huba tan ya? Iya, huba to, huba ni huba kana? Iya. Nako, ne nako ne batan ne, nako. Iya. Iya. Na, ondo mi atal kartu, nako huba ne, esu marang marang jo siga ne. Endo, endo ko uju atal do bipar te buchka ya? Iya, uju atal to na bipar te ba, na, sina jo dike jom ko to uju te. Iya. Abu amu anan kan andra pa kote, nako aja aja kar gitu bo. Na, nako aja aja bai te ne. Anan pa ko anan esu kere jastar ne, nako andra ko anan marchi ko man esu kere jaso kar dia. Saben nikan ako man anan pa ko re. Iya. Ko bikin jaso jastar, endo ne, na kaji karta jika Delhi pe sina andar ke gari no kan. Gari no kan. Nen nen na kaji itu ni nako ka karin jadi anan ako ne buda siga otan dia. Iya. Endo esu kere na paiti ko karang tan na, ne, esut ko kan kita na, jana ko. Enka teke penuju. Kata kan jo kena ente na, paiti teke kena ente kan. Taira abaitana, nako man chalura abaitana. Na kam chalura re, esu muskil ga dau. Iya, jumbe, wacha. Jumbe, ente che, jan ko tain che, bata ko man ko tain che. Iya, na, abu disum che. Sukuri ko man ko tai kena, ondo sukuri ko bitar re ko giti. Giti kena. Giti kena. Ina got tabu ju, roda mata kan, to tabu hatu bu. Na, musing intar ale, en, batana. Na, kaji kata, jagar tanale. Jagar tanale, bitar re sukuri bolo kana. Bitar re bolo? Bitar re ale, emi le jagar tare, bitar re bolo kana. Tini du mo muskil taikena chin. Iya, esu muskil geya. Na mente kaji ko, nako saben tasad ko tai tapa ben takwa. Ha. Na, ne, ondo joko gari do. Nako joko paiti be kete, nena, ondo ke na enpa esu kere sa, ye ko paiti kamna de, enpa owa pa na isna ena mente. Acha. Bari tota galo. Ate, bau te na do nika jo tan. Adala mat, unde chena kaji bi, nako to na simu ga bai te dia ke chena ne, ne kaji kar dena chu. Ko ba chetan te chundul leke. Na to simu ga bai tere na, chetan te ke chundul lua. Oh. Na to na. Ale pa mar chetan ga jua. Marte? Iya, ape pa do chetan te chundul leke. Ape pa do chundul leke jua. Ondo latar te chundul leke. Latar, ale to na to na simu ga enka. Oh. Na kal kar na chetan te ke chundul lua, na simu ga. Chetan te ke ka? Iya, chetan, na simu ga makacha, na to enka ke chundul lua. Ina mente ke, nena, le ne nako ne. Entare esu kere ne chetan te ke saben chundul leke no. Chundul leke no, iya, na, iya. Na kaji karta, ape enpa do chachi nachi, raba mari kato ya cha. Ina na nante latar te. Iya, na, tale to ne raba ondo ne chetan te ke enka chundul leke no. Acha. Chetan te ke chundul leke no. Oh. Ina mente nako saben chetan te ke chundul leke no. Aing ki jina chi, raba ente chetan te chundul leke no, ragol ka kada ya cha. Iya, iya. Na, latar te ke enka tiru leke no, na to ka rago. Iya. Ina mente nako saben chetan te ke inta kaji ki inche daru. Acha. Ondo na eng getin ruam ya, em saben chetan te ke chundul leke na min di dena. Iya, iya. Iya, ente chana. Iya, subani jor ga kan. Yo, mente de subani ne na kaji kar tu joka enpa aling, joka enpa aling bital di cha. Iya. Ina pijuri maila na Delhi pe ling sena ente joka na, joka kom no akana. Bar de esu ke jor na, na daru joka rapud na ente ne no na daru. Ne gosor na ente rapud na na. Na pura. Pura jor na tu na. Pura jor na. Pura jua kana mente kira goeyana. Pura jua na goeyana mente. Endo daru goeyan taben, kaben luksan na utnante. Luksan daling, luksan ondo imin saning te chilike daling bai ye. Acha. Ye, saning pe joka biri mailo ling sena, acha, endo enpa te joka kobor jun enpa ling sena, endo ne nako goe chabayana saben. Goe chabayana. Goe chabayana. Endo, paiti tan ko thik te ka ko horo keda. Ye, endo ne nako na kaling kajileda. En Delhi pe te joka esu marang kobor ko jun na. Abu do na kajil kar do, na, iya, na kajil kar do, nen. Ai pa yo ko cha. Iya. Joka enpa joka phone jun enpa ling sena na. Acha. Ini jana enpa, di enpa kaling sen akan do na do. Ina pura na honor ba ke terang sadau cha enpa do. Acha, nina do chikana aben dua tani ka do turu busu, turu busu da kana. Aben nina? Iya, pota kana nina. Oh, nina ko? Iya. Nina ko do na, iya, chikana ko mentiya, na. Sursua ko mentiya. Sursua? Iya, sursua. Ina surung surung ten harawa. Iya, nina ko do na surung surung ten harawa, nako na kaya ko.